Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, vpǿì we pèmènvm chvngmaq, yalvbán nø, angwà nar, 23 lvbán wà lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán rø vdu we, Gvray mòngkà ciq rì nø, mòngkà tiqciq, pàjí bvnya, dvgø̀ tut, 13 ciq kèní 18 ciq vdùng taq, shánøt bvnya taq, shvdún mvcvtne. Gvray svng tvrà svng, dvdvm rǿnlv́m dvpvt nø, muqlàng taq lapmò, pàzí bvnya lòng, raq vchak nge wa, shvdǿme. Mòngkà níciq, Pilemon, dvgø̀ tut, 10 ciq, 12 ciq kèní 17 ciq vdùng taq, dvzv́r Poloí, angò shvngø̀mré vsvng, rvcv́ngcè, angshv́r rì yv́ng kèní, tiq gǿ kaq, nònggùn zi, shvdǿ mò lòng nø, nv̀mlat yv́ng kèní, vshuq, wán Simon svng, Yesu Kristu vdùng taq, angnvm angchvng jǿngkvp dø, vrá vtō lúnlv́m dvpvt, røtnímshì bǿì. Mòngkà shø̀mciq, Luka dvbùshv̀ng mòngkà, 14 tut, 25 ciq kèní, 33 ciq vdùng taq, dvzv́r, dvzømshú wáshì we taq, raq vchak dang tvrà rì svng, vkàngpè Yesuí, shvngøt dvtú dang, tá lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, vkàngpè Yesu Kristu mèpvng, cv̄nlv́m dvpvt, rvzaq we dang, dvkv́me. Yesuí nø, shvwà mvngpùng vsvng rì kaq svng, shvngøt dvtúò nø, shø̀n we taq, ang mèpvng cv̄nlv́m, dvshà mvhøt yvklv́m rì, mvme v̄l dang, shǿnāòe. Shvwà vsvng rì nø, Yesu mvdv̀mø, màlǿmv̄m we, v̄l lúngì. Wedø í rvt, mvrà cip lálv́m, dvzaqshì lúngì. Yesuí nø, kàshvbóng mvshǿr mvme taqkèní, dvsha ngò we taq, dvzømshú, dvzv́r wáshì lòng nø, Gvray svng móngdàn yv́ng, gúng lúnlv́m v̄le. Inìgø, ang mèpvng cv̀n we taq, dvshà mvhøtlv́m, yvklv́m rì, mvme v̄l lòng svng, shvngøt dvtú, dvsha ngòe. Dvzv́r wáshìlv́m rvt, raq vchvk we dang. Vkàngpè Yesuò, dvzv́r, wáshì we taq, vpnúngshì nø, gullv́m rì, mvme v̄le. Werì yv́ng kèní tiqmaq svng, dvdvm vjáng, dvshat mvyǿ we taq, tiq taq, angdèò angpè angmè, dìngkumè, angcǿ angcèrì, angnv̄m angchv̄ngrì yv́ng kèní, rv́lshì ràe. Vní taq, angdèò gø̀nshaq lvpat svng gø, mvpáshì mvdaq, vshø̀m taq, angdèò wurgang svng, angdèni baqshì ràe, wa dang íe. Vpǿì we, pèmènvm chvngmaq, yarì svng, cv́n dvgøm we mvvl nìnø, dvzv́r, wáshì mvlúnshì, wa vkàngpè Yesu angí ni, dvshvng yà ngà. Gvzà vchvk we, bv̀nlì døngjá rì, rí vdu lung dvgvp, mèpvng vzv̀ng, shvlá wa dvtøp nø, wá lúnlv́m rvt, dvkv́m nø, shø̀n we kà gø íe. Dvzv́r, dvzømshú wáshì we taq, ang dvpǿ svng, dvksun lún ràe, yadang svng, kàshvbóng mvshǿr vní lòng yv́ng kèní, shvdǿme. Døngngàng we, lóngtvng mvdv̀mø, vrvng mvyǿ pè nvng, cè mvzàn gvcvt vjø̄ nò we, koqkv́m tiq pèò, tvrà mvshǿr íe. Wá mvlúnlv́m í ni, bv̀nlì svng mèpvng ni, wa kà íe. Vkàngpè Yesuò, dvzv́r wáshìlv́m taq, yvk we ínìgø, nøngmaqí vpnúng lú ni lùng svng, dvgǿshì ràe. Angdèí, wá pv́ngshì, bv̀nlì lùng svng, vbóng vtuk shvla dø, wá lúnlv́m rvt, vchvk lùng svng, shvdǿme. Vní taq, vpnúng nukngø̀m nø, tvleshì dang. Luka dvbùshv̀ng mòngkà taq, dvzv́r, dvzømshú wáshì we taq, raq vchvk dang svng, dvtúe. Vkàngpè Yesu mèpvng ècv̀n dvgvp, vkàngpè shvrúng lùng nvng, vkàngpè mvshóng mvwv́mshì tvrà svng, dvshè lún ràe, wa shø̀n yà ngà. Angdè tiq góng, cipshì nø, angdèò wurgang svng, angdèni, baqshì ràe, wa nø gø vbáe, shvdǿme. Angdèò wurgang, wa we nø, angdè shèrúng lùng nvng, màbóng màtuk lùng svng, shǿn mvyǿ dang íe. Kàshvbóng, kàtā lòng, dvshà mvhøt, tø̄nzán lúne, dìngku màzvzøngshì, Gvray bv̀nlì riqe, Gvray bv̀nlì wae, akvt dø í rì, íe. Vkàngpè Yesuí nø, nøngmaq kaq svng, màshvla dang taq, vpnúng tvleshì, dvzv́r we mø̀í, shvla dang tvrà taq wa, vpnúng tvleshì, dvzv́re. Wervt, vkàngpè mèpvng zà nì we taq, ang dvpǿ, ang zìbè v́lrà we íe. Yadang nø, nøngmaq kaq svng, nøt mvbyo dvzv́r sháòe. Vkàngpèí nø, Gvray svng móngdàn dvpvt, shvla dang taqkèní wa, vpnúngshì, dvzv́re, dvzømshì, dvzv́re. Angdè jó lúnlv́m dang, angdè v́l lúnlv́m dang, angdèí shèrí ngò dangrì svng vpnúngshìlv́m dvpvt Yesu nø shø̀ne. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq, nøngmaqí wàì we bv̀nlì rì taq nøngmaq kaq svng tubung lúnlv́m dvpvt nø Gvray svng ò shvmv́n jeju raq vchvknge. Gvray svng ò shvmv́n jeju vtoshì lúnlv́m dvpvt cúnshaqì we lvpat taq angdè nø angdèò kv́mnøt wurgang svng baqshì taqsórí kv́mnøt shvdøng shvngángshì nø shvkse wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyǿe. Shvngbe svng oqà.